Tao nawe inyade ta musenti ye tava. Tao si ata lɔ tili la glɔma. Tide lɔ ya ke jisi nawe taga ye gata penti nao. Mudemi ati amuva. Tao kɛ ye ngbateji nawe ji atuma gbɛ ma blasi ale ye penti gbambi tama. Tide lɔ kɛ wati lɛ gaba tu gwi lɔ ti daga mu pɛpɛ. Iye 2022 tama. Tukwɛlɔ kɛ hindamia nawe we togwa kiti nawe kundɛde anuga ati lɛbu inyani awa anka nawe ila epe ma panda. Tao ye kɔlɔ anu jun lɔ tede lɔ na nuna nawe Director of Environmental Quantity Control kɛ Management, Henry Beba, egulɛ na ta iyɛpɛ kɔlogɔ kiti mama. Nawe penti jisi ata ngbatɛ kaka ike ata gbo alaja woma kɛ ji fita kpatɛ bedo lɛnga kiti wa mɛ haka na nawe tapun nawe inyade muga gwe tava kaka e tege si aviva. Tao tenga ati nɛmu ɛn fawe lɔ. Tao nuga potoba nawe ta ha nawe 1.5 million. Nuga nawe ta ha dunye ta un. Penti je ha keji hun nawe ta devu lalala. Na mi abie tile sate ta agwa gɛlɛ. Tao si ala mu ima glɔma. Provincial Secretary North West Region nawe Prince Alex Suriba. Ogwa na ta edia kɛ Junisa Bokari Mara. Kɛtama gwa ta edɔ ma ye ta jɔnga na mia barawa wale ma wita mu falawa disi bi ta mu. Ta okɛ si ata vuta kɔɛ ta gblɛla. Kɛtama kugbaya ta ma jɔ ejifa gulɔ. Pasɛnti nu gbɔgbɔ ma hu weta ta ma. Ta weta na kia na le lɔ gbaga kpɛra. Ta kɛlɔ kɛtama kugbaya ta ma jɔ. Kɔ we si asa weta de la. Nawe kɔga gbambi ma kɛtama kubaya ta majɔe. Tawon himbi feleona nawe Uptown Bar kɛbɛ na kolatri kalbatɔ. Nawe himbi mia nawe gama wo mi lɔwana. Kaka evita pɛ ewie na kɔga gbamita ma. Ye de jugɔlwa hunju mia iste yakamita. Nugasi ana nawe tatiki yawe lɔ jifa. Tamia sia bɛtia malagloma kulo. Kɛ sia na bɛtia magwewoma ele imi ye pikin sɛma. Hungbata yana nawe tiji alalo lɔ nawe ActionAid mi akɔwe kpɔma yɛtuɛ. Tiji alalo lɔ mi ando kolatri kɛbɛ na Uptown. Kɔwe ti ka bɛ rie tia tutɔ tia tabu ti kpɔma yɛ. Ta otu gwi yɔ na ti de kɛ suku inde sia bui kplanga ga na ta unda ga na kpɛ nawe fa we bɔt gama. Nifa suku ye kpe ina. Ta ɔkɔ gala yi kpe ti gami na ti yimbi tamu. Siara mu imala blɔma. Siara gɔmɛnti ta da ilokuma inda ina lɔlu. Nawe ta oku ita da ilokuma ika ye ina ye vita nawe lwe klɔ tame a mɛ gbami tama. Tedi ana kɛ jia. Nawe ja wo ma mu gbatɛ bla mi atie. Tuba na ti ki yari akɔ we tu kpɔma yɛ. Nuga disi ama nawe ti he mi ando mu amba disi bi uta okɔ we tu guta tu glɔ ta vi kpa wala nawe ble mi ata guta kpua. Kɔ we hinde jita nawe dɔ ke ta da elokuma gɔmɛnti jita kɔ we gwili glɔ ma. Ri ama bɔ. Mungbategi nawe nyahagale nawe parliamentary caucus. Tugwa na ta tidia na kega bela na jiava nawe taga beri e ji nuga shava kowe tugu tutuga. Be ye de jita tugwa tuda lukuma nawe UNDP ni. Tena tugu ita tuda lukuma ko tugu tu foni gisi ya. Ya jogbe vi kowe tugu tuku baya majo. Sina klomi. Ta ye kɔlu ahunjita tete lɔkɛ nuga na nawe magɔ tutuga nawe abu afu ma fele. Due jita kɛbɛ na mahu isi akpɛlɛ ti gbɛ gbe tama. Ta ɔkɛ ye himbi vi ita mu kɔwe vi ita tugu ti la na ya ve tue. Kugbe ya ve tue tia vi ti li hem tia kpema na we tia bɛ sina ta gbɔ tu wete. Ato klɔblam nunga sina klɔmi va na we du wa gbi ɛyɛ tu. Ta ye kɛ ma ye mia Anuna na we president ya ye lɔ nyanga ti gbabi tama parliamentary caucus ta Honourable Bernadette Wuyatta Songa egwa na ta edia na ta kɛba bɛɛ di ta te pie ma, yemi de di ta ta ni ma glɔ ma ta ɔkɔwe tu tɔ kɔ gbakpa ye fonigisia bo nya alegesia ta ɔkɔwe ti hinda ga kpɛ a la lokoma kɔwe tu tɔ ta kɛ hindesia ti a tu gbo a ti la lokoma kɛ di glɔ ma hinda ga tugu vi ti la lokoma kɔwe tugu tu lo sina klɔmi ta va. Bondesia jime ha ve ta. Kɛ pɛ na ge yagi kɛ nga sia na ma bi gbɛ nga, nene bo bɔ kɛ ma nya wa na ge yɛ pɛ bu gama, kɔlo bɔ hinde ti sia ma na we ti la lokoma sia nyi kɔ EPA na we gumisia le tugu lɔ na ti gbɛ ta ti ma kpɛ ma bla sia gama kɔlo ngɔ kɔwe tu tɔ sia ta hindesia la lokoma kɔ penti ji sia na we tɔ la na we i nyande luka ti gan bwe ta va. Tɔ ya mama Junisa Bockarie Marah tami a kwɛ gbaya ma jɔ dɔ ma ye ta mu mia Barawa Wollay ma wi ta mu Falaba di simi o. Bondesia jimi ha fe yo go mi sia de. Nya gbo bɔ a ve bu gama nya bi mia mi ti la kama. Kɛ nya ve ma o kɛ ma lɔ bɔ a ba vu mi a we kɛ a ta mia. I kori ka gbansnɛ no gbafo akɛra kake akemo wuna Sierra Leone Broadcasting Corporation Television ni dɛ minan Aluseni Alimami Sisi nan ka ŋata ŋata ka atɛra ati si bade ka ake a gbaka tila an EP antɔ yi anyi man kwɛnɛ mbutsi ɔ aŋa anyi an po ma gbanɛ, magbanɛ mi awo pa manyi mi bɛ tsikikli ka we ka kama tɔri anfəm mi malsɛ mi kuka pa yi ma wo kanɛ ka titi bɛmpa e penti do ko ka ti soi Junisa Bockarie Marah nyi kɔnɔ nyi kɔna ku pɔlɔt yi ɔkandɛ ka angba puŋa do Barawa Wollay ka anyunkoli Falaba. Ka tektek tɔn ka ɔtɛra ka ɔpina wati. Ka ake anɛktɛra tila Environmental Protection Agency a gbekta tila EP. Yi anyi man kwɛnɛ mboti aŋa anyi an po mut banɛ yi anbanbana antɔ yi anfəm anyi m bɛmpa e paint. Yi ankarande di bɛ tiki ŋata ŋata ka ka sɔtɔ yi anfəm mi. Malo sɛmɛ i do ku ka te ma wo kanɛ yan ka tete bɛmpa e penti. Ɔwa de kada tɛlɛ ma wo kanɛ ka tete bɛmpa e fi mɔdi a nan ka pa de kada de pi e to pe yi kɔtɔn ka yi ma kul ŋanɛ. Ekulunkulu ya ti ma titi bɛmpa matɛ matɛ ma nyi. Kuka ati ka ka tɛ ke antɔ yi anyi ma kwɛnɛ buti ati ŋa a wura de ka nyi ka ka kli ka ke an layɔ ka krin ka ke gba tigin ti gba tigin ta nyi. Ɔwa pi mɔ an sɔnt nɛ kpa e pent tɛk pa ti atɛ ma titi bɛmpa e ma bɛmpa ka antɔf ɔsu, antɔ e ma titi ka ka antɔf ɔsu e ma sɔnt nɛ kpa e an ka ŋa tɛ ŋa nyi nyi ŋa ma titi ala nɛ ka titi bɛmpa e penti ati. Ɔwa ka magbanɛ mi awɔ pa ma nyi mi bɛ ni. Ka ti Mister Wuno ni kɔmɔ ɔ tara ma lɛ sɛ mi do ku ka an pa ŋa tɛ ma wo kani ka bɛmpa e penti. Ɔ tɔri ska e wutu sia tɛ yan ka kli mapanth mafino ma tɛ ma nyi, yi mɔ Edwin Baimba nyi. A kɔtɛ ma pa ɔ nan kan ka nyi ma kulunkulun ŋan ka bɛmpa e penti. A pi mɔ nyi an bura ba mi sɔmpa mi mu bɔli di kɔmɔ ti sɔmpa ma fit. Antɔ yi anfəm ma kpeti ma in kmedɛ mɔ su a tagbeti anfeth, ɔwa anyi an ti sɔmpa ma fit ŋan fin. Ɔwa di sɔ i kan ka sɔ tɛl ma sɔmpa anfeth an kpati ŋa tin ŋan ka ɔ dɔ wi. Ɔwa anyi mu tete pa ma sɔmpa ma tɛl ma nyi. Ɔwa ma kɔntra tin bo i mu kpati mi bɛ i mi tete wi ku ka ɛne i ma kulu ŋan ŋan ka tete bɛmpa an penti. Ɔ wi mu nek tɛ ka angba pəŋa do North West Region ni, yi mɔ Prince Alex Sorieba nyi, pi mɔ kɔnɔ ɔ po wura de kan kpa e Junisa Bockarie Marah nyi kɔnɔ yi ɔkandɛ ta antɔf ŋa do Barawa Wollay ka anyunkuli ŋa do Falaba. Wa kuka an do do kulma anye a yɔ ŋa nyi pi mɔ di da polo ɔkɛbom ka tɛri di bɛ. Wa pi mɔ kɔnɔ nyi ɔ sɔp anfəm ŋandɛ anye an tima ta da ba e da ti. A de kra ke yi kan ko ta ka tete kli ka be kan pa ŋa an do do kulma e mɔ. Anyi CSL ate ŋa nyi ayɔ do ko ka ti di asɔtnɛ kpa yi. Junisa Bokari Mara nyi kɔnɔ nyi kɔnɔ yi ɔkande ta angbap ŋa tɛŋa. Ambakat. Atela October, yi ambaktɔlɔm atela kulati ka angbap ŋa do Kalaba Tɔŋ nyi. Wa pi mɔ ŋa nyi ɛbaktɛ yi, wa yi ɛbaktɛ yi pi ampo wura sɔtɔ masɔmpa mi mu pɔli kɔm ku ka ebu sisia ka karaŋ. Wa yi libɛ yi, yi agbapi atɛ yi, pi pi ta kɔ bunda yi, agbapi ati pupu wura bunda di wan tɛm kɛ adi sɔntnɛ kpa yi, ŋa nyi antiɛtiɛ ba mutɛ yi mi makulu ma wo kanɛ ka tɛtɛ karaŋ, antɔ yi ɛshete ate ma karaŋ yi, aŋa nyi nyi ŋɔyɔ Action Aid International Sierra Leone, ŋa nyi anko wan kutɔn salata kama gbəli kəli do ko katɛtɛn. Ani nkɛ nyi kɔkɔnɛ nkɔnɛ ka ɛbeketi atɛ yɛ nyi, ɔwa yi bɛ tukuku kəli kəli kama atara mafinɔ mi ŋaŋ amba kədi but ka anfəm ŋa tɛn ŋɔyɔ ŋa nyi, anko be ka angbap ŋa tɛn ŋa nyi kama anko tɛrɛ mɔfinɔ mi ŋa nyi, an iti kusɔŋ anfəm anyi ka angbap ŋa tɛn ŋa nyi. Ɔmɔlɔ ma kɔ kuyi kuyi antɔ yi kɔ gbɔntɔnɛ yi nkɔ amɛn salata kɔ nɔt kɛbe ka amet ma kɔ fi lɔntɔ fi. Akoma ŋa antɔf anyi anyi yi ka ɛtɔf ɛba pi mɔ ŋa sɔmɔ ampo gbashi agbaf anyi ɔbɔli kɔ mi pi mɔ ɛsɔy ŋa nyi ampo wɔn kabe ka katiti chɛtɔ nyi ɛtɔtɔ yi bɛ tikininke kama tay tifinɔ tigbəli ka anyunkuli ŋa do Mɔyamba. Aninki anɛktɛ atela an-Female Parliamentary Caucus yi ta anfəm abom yi. A pi mɔ ŋaŋ ampo magbanɛ magbanɛ ɛmi awopa manyi mi bɛ tikininke ta anfəm ayi pi ambɔra ba chipɛke pɔli do kɔ mi pi ŋa anlɔm ŋa tiŋa man klɛnɛ kama gbəli ko ba ta ti man tɔyi tɔyi anlɔm ŋa tiŋa man klɛnɛ ŋa ŋa bɛ kitiŋa tiŋa ka do Kiamp rati. Amit ɛmi an-UNDP ŋa ayɔ ŋa nyi. Ibɛ tikininke ta anfəm anyi pi ŋaŋ atin ŋa kpa ŋa fəm anyi pi pepi ka ba ɛpa ifinɔ mɔ yɛnyi kati kati anti gbəli but mifinɔ mi mi mo pɔli do kɔ mi pepi ka sɔ ŋa di bana yi. Wa ti som ayɔ amit ma tɛma nyi. Afəm anyi yi tɔfɔt ŋa nyi tɔptɔ nɔ Kiamp antɔ ka ɛgba pɛlɔ mi ŋa bɛ ŋa yi ka amit ma tɛma nyi. Ni bɛ tikininke kama ŋa nyi agbəli tɔyi ŋa tari ati mi tifinɔ ma pi dani nani nanyi. Ŋa sɔ pepi ka yi ŋa kərbomp pi anti gbəli wo ka neda kərbomp pi dati ka ɔfinɔ wa ti. Ko ka ati asɔtɔ ka ɔkərbomp ka an-Female Parliamentary Caucus yi, Honourable Bernadette Wuyatta Songa nyi. Ɔwa pi mɔ kɔtɛl ma kpa ate ŋa ma yɔ taŋi ti bɛ ti ko tɔyi gbo mafinɔ kama pi kama pepi ka naŋ kpa o nɔ wi pepi ka gbəli tɔyi kɔ ɛpa mɔ yi wa kɔnɔ sɔ nina nina yi. Ɔti gbəli yi kɔŋ kərbomp ɔwi mi efinɔ yi bɛ tikinin tɔ nyi kama fəm abom sɔ yi ŋa sɔ angbəli ba fɛrɛ tɛkɛ təma ta anfɔs ŋɔ yɔ yi ma yɔ mit mɔ man. Wa kadi mi ɔtɛra yi kara ke antɛra atela EPA yi anyi ma kwɛnɛ mi but si ampo magbanɛ magbanɛ mi awopa manyi mi bɛ tɛkɛ ŋata ŋata kama tɔri anyama yi ma lesa mi yi do ku kampa anyi. Ma wo kanɛ ka tete bɛn pa epinti. Junisa Bokari Mara nyi a kɔnɔ nyi kɔnɔ akpo pɔlɔ ɔkande ta antɔf ŋa do Barawa Wolley ka anyunkuli ŋa do Falaba. Aluseni Alimami Sise itipa tɔn pa kasadi. Aw du ɛn kabɔ to di nyus. Bɔt fɔs, mek a gi una di big stori dɛm. Di Environment Protection Agency ɛn in patna dɛm dɔn mit wit difrɛn pipul dɛm usay dɛn go gi dɛn mɛsej, ɛn da mɛsej de ɔlman fɔ pik sɛns frɔm da mɛsej de, se pent gɛt wan kɛmikal we dɛn kɔl lɛd ɛn i de kil pɔsin. Junisa Bokari Mara dɔn win di chieftaincy ilɛkshɔn na Barawa Wolley chifdɔm na Falaba distrikt. Ɔl wetin ɛvritin a tɛl unu so plɔs ɔda wan dɛnsɛf we a nɔ min tɛl una bɔt, i ɔl de na di nyus wit mi Raymond Fox. Di Environment Protection Agency ɛn in patna dɛm dɔn bring togɛda difrɛn pipul dɛm we gɛt se na difrɛn pat ɔlabɔt na di kɔntri. Dɛnsɛf ɔlso bring dɛn wan dɛn we de mek pent ɛn dɛn bring skul pikin dɛm usay dɛn go gi dɛn mɛsej. Ɛn da mɛsej de dɛn fɔ pik sɛns frɔm da mɛsej de, se pent gɛt wan kɛmikal we dɛn kɔl lɛd we de kil pɔsin. Pent we